Maling apa? Maling apa? Maling HP, tas. HP siapa? Kawan. Hah? Apa? HP siapa? HP ini. Pacak kau tepikiran maling itu? Ini sama dulu. Tepe, iya. Apa kau nyingok? Ada tas pas lewat. Di mana? Di mobil. Dalam mobil. Sengaja terjenguk, Kak. Terjenguk. Pacak terjenguk tu, kacanya terbuka apa? Buka separuh. Ada tas. Iya. Kau tu lagi apa? Kau tu lagi apa? Nak jalan, nak ke balik. Kau tu ngulung. Iya, jalan Quran. Sama siapa kau tu? Sama kawan aku. Jadi cak mana kau ngambil, kau ngambil? Apa? Cara kau ngambil cak mana? Buka pintunya. Buka apa lagi ini? Buka apa cetekannya tu? Pintu tu. Iya, dia kan setengah terbuka. Dia pakai kunci. Pakai tangan. Kau ambil dengan tangan lah. Iya. Kawan kau apa? Ngapain? Kawan aku ngan lari. Pertama ditutupnya dulu. Oh, kawan kau nutupi biar wong dak nyingok je tu ya? Iya. Kau pacak ditangkap? Apa ketahuan warga apa cak mana? Ketahuan warga. Cak mana? Peling warganya. Kau belari apa cak mana? Belari, belari ya. Terus dimassa? Massa, wong. Nah, cerita yang kalau di etalase tu sembunyi cak mana tu? Singitan aku. Pas dikejar itu? Iya. Masih ketahuan? Ketahuan. Kau baru kebuang katanya? Iya, baru bebas. Kasus apa kau yang kebuang? Maling ni. Maling apa? Maling HP. Jangan nutup-nutup rai tu. Maling HP. Berapa tahun tebuang? 3 tahun. 3 tahun. Ngapa kau maling lagi? Dari dulu ni tak tahu, tak maling, tak mencari Quran mana-mana. Cari Quran mana-mana, tapi nyingok tas. Iya. Buntu, eh? Iya. Jadi terpikir maling. Ketahuan juga. Baca musibah, baca. Hah? Baca musibah. Musibah? Kau tu maling. Bukan. Nah, dia ni lah musibah baru. HP dengan apa tadi? HP sama? Tidak, HP itu nak kau jual ke mana rencananya? Nak cek tahu aku, Facebook? Belum tahu, ada HP, HP tak dalam. Belum tahu, tas, eh? Belum tahu, tas. Tepek tu, baru tepek sini, weh. Belum terjengok kau isinya berapa? Iya. Nah, sudah tu karung tadi kau buang. Ada orang ngejar aku. Ada orang ngejar. Kau lepas ke mana karung? Lepas ke karung. Aku singitan di Kawan kau, pacak tak tangkap? Tak tahu, dari belakang aku. Lari? Dia ngomong bukan Oh, dak kenal sama kau? Bak, dijebaknyo kau. Iyo kau ni. Oleh kawan kau, dijebaknyo kau sengajo ni, ado buang ke kau. Resikonyo massa. Kau yang suruh nyo ngembek, sudah tu, massa. Dia berteriak, "Maling, maling," pas kau berlari tu lah. Iyo, kawan kau tu lah itu. Oh, pas kau berlari, dia berteriak, "Maling, maling," gitu lah. Musibah katanya. Nah, dia ni musibah baru. Kalau kau tu bukan musibah. Iya, apa? Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.